Kamisaki jilanaka, kullakanaka, aka maninxa jikxatasitanwa mayampisa, aka jaqi arunkirinakxama, ukhamaraki aka Red de Aymaras y Quechuas Verificadores de la Desinformación, k'ari yatiyäwinaka, sallqa yatiyäwinaka uñakipirinakxamawa arunt'anipxsman jilanaka, kullakanaka. Jichhaxa yatiqt'apxañäniwa kunjamsa aka llikan tuwaqasna, jan wali yatiyäwinak uñakipsna ukhamaraki jark'aqasipxsna. Nayraqatpachxa yatiñasaw jilanak kullakanaka, walt'ata kunayman yatiyäwinakapuniw utji aka llikapachankkasinxa, ukhamaraki jiwaspachpasa aka llikan sapurunjamarakwa qamasipkaraktana. Kunjamtix sataskana aka jan wali yatiyäwinakaxa mayjt'aystaspa, maysaru uñtaystaspa, amuyunaks q'iwikiparakistaspawa. Uka pachparaki aka llika taypinxa wali wakiskiri, walja wakiskiri yatiyäwinakapuniw utji. Ukhamaraki jan wali yatiyäwinaka. Kunapachas jilanak kullakanaka aka llikana qamañaxa, llika jaqïñaxa. Jilanak kullakanaka, nayraqatpachxa, kunawsatixa aka llikar mantaniptana, ukanxa kunayman amuyunakapuniw utji, yatiyäwinaka, ch'axwäwinaka, walja kunanaka. Uka taypinxa, jiwasaruxa janiwa khitisa jaqi kankañasxa maysaru uñtayapkstaspati. Jan ukasti jiwasaxa khitïktantixa, kunäktantixa, ay ukarjama yäqatäñasawa, ay ukawa aka ciudadanía digital, jan ukasti llikapach jaqi kankañaxa. Ukaruwa jan walt'aykiti aka q'iwikipat yatiyäwinaka, ukhamaraki sallqa yatiyäwinakaxa, janiwa uksaru sarxaruykiti. Jichhaxa yatiñasarakiwa aka llika taypinxa, jiwasaxa yatiñasawa kunjamatsa chiqätapa, k'arïtapa, uka yatiyäwinakxa uñakipsna. Kunjamatsa jiwasasa yäqaraksnan yaqha jaqinakaru. Yaqhanakasa jiwasarusa yäqapxarakstaspa. Aka yatiyäwinakaxa, aka jakäwisanxa, wali wakiskiriwa kunjamtixa jiwasaxa amuyasxañasa, taqinisa amuyapxañanakasa, kunjam yatiyäwinaksa katuqasktana, kunjam yatiyäwinaksa jiwasasa apkataskaraktana. Akatakixa amuyumpi katuqañasawa ukhamaraki amuykipañasapuniwa sapa yatiyäwi purinipanxa. Ukhamïpanwa aka, a ver, kamsañs muni amuyasiñaxa. Amuyt'añasa, uñakipañasa, sapa yatiyäwsa. Janiw aliqaki katuqsnati. Kunamtixa yaqhipachanakax televisionasa, radiosa, kunasa aliq isch'ukitakiwa. No, ukaxa, jani kunxat parlataps yatktanti, jan ukasti aliq ukax aqtataski, ukata ay ukapi mayax, no, uñch'ukiña, jan ukasti aliq isch'ukiñaki. Maysatxa, kunawsatix jiwasaxa amuyumpi, ukhamaraki amtañampi uñakiptanxa, ukanxa mä panks ullartanxa, jan ukasti mä kunxats yatxatasktanxa, amuyumpi amuytanxa, akaxa akhamätana aksa markanxa, akhamrak aka mayninakax yatxatapxatayna, akhamsa aruskipasipkixa, ukaxam kunjampunisa, yasta kawkintixa, chiqpach yatiyäwinak utjki, ukawjanakaru mantataya, ukawjanakat apthapitaya. ¿No? Ay ukhamaypanwa ukaxa, ukham amuyunakampixa tuwaqasnana uka k'ari yatiyäwinakatxa aka llika taypina. Maysatxa, amuyumpi aka llikanxa tuyuñasaw wakisi, uñjañasaw taqikunas wakisi. Ukhamïpanxa yaqhip pachanakaxa kunawsatixa amuyumpi sarxatktana, ukhamaraki amuykipktan ukhaxa uñjaraksnawa. Yaqhipanakaxa kunäpkitixa jupanakaxa ukwa wal ch'amanchapxi. Ukat kunatix yaqhanakäpkixa uk janiw yäqapkiti. Ukatsa amuyasiñarakïspa. Uka pachparaki kuntixa familiamansa, masinakapa, masinakamasa, masinakasa, irnaqäwinsa, jan ukasti kuna yatiqäwinsa, jan ukasti mä partido politiconsa, kunäpkitixa uykakwa yäqapxi. Yaqhanakarusti jisk'achkapxi. Uka pachparaki amuy tuqitsa utjarakïspana. Kuntix maynixa amuyki, kuntixa mawjans amuyapki, ukakïkaspasa ay ukhamwa yaqhipanakaxa uñjapxaraki. Ukhamïpanxa yaqhipanakaxa janis kuns yatipkaspana, yaqha tamanakaxa janis kuns amuyasipkaspana, ay ukhamwa aksa tamankirinakaxa amuyaraki. Taqi ukanakatsa amuyasiñaraki wakisi, uka amuyasiña, a ver, kunjamasktansa aka tamansa, kunjamasktansa jiwaspachpasa. No, ukanakxa uñakipasiña. Ukatxa aka llika tuqinxa aka llika tuqita amuykasinxa, aka wala jaya maranaka mäkiptawayxipanxa khaysa 1970 maranakanwa aka llika internet ukax uñstanitana, jaqinak pur uñkatasisa, ukhamaraki mawjankakinaw aka atamirinakasa, no, mawjanaki. Ukatxa aka 1990, 1990, uka maranakanxa, yasta wal jiltaniwayxi aka páginas web, maysat maysat aruskipxapxi, aka blogs ukanakasa, juk'ampisa aka 2000 nayraqataruwa, walpunxa ch'iqintaniwayxi, aka llikapach uñjañaxa. Ay ukhamatwa jiwasasa aka ch'ikhi jawsañanakas utjstu, uka teléfonos inteligentes, uka atamirinakas utjstu, laptopanakas utjstu, taqi kunami unapuni. Ukapachatwa qalltasiniwayi aka llikapach wawanakat parlaña, nativos digitales. Jupanakaxa llikapachxarwa, aka atamirinakxarwa, aka ch'ikhi jawsañanakxarwa yurxapxi. Yurjan yurixa, ukaruw uñxatxapxi, ukaruw jichuntxapxi. Yaqhanaka utjarakiwa, aka migrantes digitales, aka llikapachar mantirinaka, ¿no? Ukaxa juk'ampachasa jilirinaka, khitinakatixa nayrapach yuriniwayapki, pero akapach uñjaniwayapxi, ukhamaraki ukapachparus mantapxaraki, ¿no? Llikapachar mantirinaka. No, ukax yasta yaqhapachata, ukapachar yasta jichhürunxa uñjapx, ukanrakwa jakxapxisa, qamxapxisa, uñjapxisa. No, ukhamaraki maysatxa utjarakispawa, yaqhipanakasapxiwa analfabetismo digital sasasa, ¿no? Jan uñjirinakas, jan uñt'irinakas utjarakispan. Jiwas taypitxa, aymaranak taypitxa, awk taykasanaka, jan kusasti, awich achilasanakaxa, janipi aka yänak uñjaniwayapkitix, jani aka ch'iki jawsañanaksa apnaqaniwayapkitix, sañan, axsarayasisipki apnaqañs. Pero yaqhipanaka apnaqxapxaraki, pero jupanakasa mäk'itaxa jichhay yatiqasipki ukaraki utjaspan. Maysatxa utjaraki aka cuentas falsas, bots, ¿no? Kunaymana fake news sapxarakiwa, uka cuentanakaw utji, perfilanakaw utji, jan walir amuyt'ayirinaka, k'arikamak apsurinaka, ¿no? Ukaxa mä partido políticotaspasa, jan kusa qullqichasiñatakispasa, jan kusasti maynitixa yaqhanakar uñisixa, uka tuqs apsurakispan, ay ukhamanakaw utji. Yaqhanakasti influencers, ¿no? Ukaxa jupanakaxa mayjt'ayiw amuyunaka kunjämata, ¿no? Jupanakaru uñtayaspan kunakitix akaw chiqaxa sasa sapxaspa jupanakaxa, uka chiqäkaspas ukham jupanakas uñtayapxarakispa. Yaqhipanaka haters sapxaraki uka uñisirinaka, uñiskhuchinaka. Jupanakaxa lurapxiwa aka llika tuqinxa, aka llika taypinxa k'ari yatiyawkimaki, ¿no? Jaqipur nuwasiyañataki, ¿no? Jaqipur ch'axwayañataki. Jupanakaw lovers sataraki, uka jupanakaxa apkatapxiwa, jupanakakis chiqäkaspan, mätamakis chiqäkaspan, ay ukham yatiyäwinaka, ¿no? Ukat mayninakarusti janis walïkaspan, ukham uñtayapxi. Uka pachparaki aka trolls, cibertropas, ukanakax utjarakiki, aka ch'axwanak juk'ampis jupanakaxa utjayañataki, ¿no? Mä tampachanakäpxiwa, jupanak pachpakiwa aruskipapxi, ch'axwakipapxi, jan kusasti yanapasipxisa, yasta, yaqhanakaru t'unjañataki, yaqhanakaru jisk'achjañataki, yaqhanakaru aynacht'ayañataki. Ay ukhamawa jilanak kullakanaka, jichhüruxa amuyt'awayaptan aka llika pachankasina, aka llika markankasina, ukhamaraki aka llika jaqïkasina. Tukt'ayañataki jilanak kullakanaka, aka llikan jark'aqasiñataki, jan kusas tuwaqasiñatakixa, mä aplicación ukaw lurt'ata, Orbot sutini, aymaratäxiwa, aka Play Store ukatwa apaqt'asitäspan, Orbot sutimpi, ukatxa, ukaxam ch'ikhi jawsañanakana, celularanakanwa, wist'asitäxaspan. Ay ukhamata, ukax kunawsatix akt'ayastanxa, ukaxa yaqha markanakanksnasa, ay ukhamwa ukax uñtayi. Janiw armasiñasäkit jilanak kullakanaka, aka jawsañanakaxa mä chimpuniwa, IP sutiniwa. No, ukat uka IP ukax mä chimpuwa, ukatxa jank'aki amuyt'snan kawknïr celularats qillqasinipkin, ukat aka Orbotampixa, ukxa mayjt'ayaraksnapi. Uka pachparaki, aka Orbotaxa aymaratäxiwa, taqikunasa aymarat qillqt'ata, aymaratwa qhanañcht'aski, ukhamatwa jiwasasa aymar arurusa ch'amañcharaksnan jilanak kullakanaka, jikisiñkamäpan mayampisa arunt'anipxsmawa, aka comunidad aymara Jaqi Aru uksatpacha, ukhamaraki aka Red de Aymaras y Quechuas Verificadores de la Desinformación. Jutir wakichäwinakamak panay jilanaka kullakanaka.